Leo sau jê̆ hăn pâl mol. Ngơi, ngơi. Nchon dê. Hai tâm u ơm. Geh, tâm u, tâm dê ai tu tu. Come on, chọn mà. Hey, just go in, let's go. Cho ăn, cho ăn, mình thấy cái này. Let's go. Ntol nê nơh. A pă yơh. Hôn Huy nê nơh. Mol lĕ yơh. Mho tu hăn pâl tu, tu kêng mho. Nê nơh, nê nơh. Ndeh rup, bah uănh, ndeh kon sau sau. Ndeh ăn du mô bah, anam chulăp. Pâl lăm trôp tơ ung mây hơ. Sau pâl kroi, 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 kroi. Hơ tu. Ngai pa tâm trôm Huy. Chi tu. Ơ, sau. Tang ai ăn chào, hoa râm bắp. Ngai. Na, sau hâm? Rau lên hả? Rau grênh, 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 bol pe na. Lăp trôm nè, lăp trôm hiu dôm. Ô, chu nar. Ui, la ba. Ba ni kơ ngêt ba na. U, ba ni. Ơ, sau ai. Ni kơ ngêt ta. Nên hơ, hơ, ba hên hơ. Ntŭk pâl ntŭk lưn bah. Ntŭk. Bah, lăp a trôm kung. Ntŭk lưn krêk, krêk, krêk nê hơ. Nê, bah nô. Kđing năng tăm tăm năng hơ. Wan dê. Uănh kho ao dê. Dơ lăp ndơ kho ao i dơ nê. Gŭ ai. Bơn dơ kchoh ră nê. 40. 40 khlay bơ. Am dơ dên dơ bơ. Gâp sau. Ơ, sau ai. An an. Chú bi. Chú. Ngại. May chú chơi ndơ kho ao ndơ. Hello, girl. Bơh nê. Bơh ueh nê. Dah khlay. Ndơ. Chê dah, gĭt ueh, gĭt ơm nê. Nê, nê, nê. Quang nó pok ndơ. Sŭ gâp, năm gâp, dah ŭch. Nê ueh. Rơ̆ tung. Rơ̆ tung ôch rvang. Ăp trôm, ăp ntil, ăp bap ơi, bra nê, nê. Ui, nti măt, nti jơ đô đa. La la rvang. Ni ndơ u a. Mă rơ anh chụp a la mol tê. Tâm tôk khu bok ao u nê bơm. Ao ntơ bra chơ tê. Ur geh, bu klô geh ntơ. Mol ntơ ăp ntil bah geh. Ntơ jot tơ i geh tê tơ. Ya lô ya. Jot sau. Jot tơ nai lah. Ôi ntơ ti măt. Jot mŭk. Ti măt ăn đê. Kho ao sport. Gĭt ueh gĭt yơh gĭt ơm. Ti mblă. Rai na rau. Kho. Sport. Ôn chi chừng hả? Jêng chê a kan na tơ hơ lơ hơ. Lơ hơ mă như tơ. Pah đau, kham đau. Kê bên đây hả? Chôm ta nuôi. Khlay khlay ngăn ta 50 ni sư loài 20 oi mă như tơ. Ao lah gĭt gâp. Ô ham, rai. Ui tơi, âk ngăn tê. Tơi chêp ur pa nê. Ui ngăch ngăch hê. Nê phê chơi hên tâm tê. Sŏk ai lai, sŏk ai lai ngăch. Nê, ueh hê. Khai ăn pa hê.